Ciò chì conta, hè ciò chì conta, veru Catarina? Ma allora, passati boni festi, soprattuttu, eh? Ma ti m'hai fattu assai piacè, Catarina. Allez, à prestu, allez, à prestu. Allora, hè ciò chì conta, è invece hè Natale, allez, à prestu, passati boni festi. Anch'eiu aghju à fumà. Dammi un focu, Fifì. Tù l'hai sempre in culu. Hè l'altru mondu, l'altru nome. Ah, è po dì un altru mondu. Nò, ùn hè micca un altru mondu, eh. Ora Corsica, la modernisazione. Ah, è questa modernisazione. È tutti sti magazini sò vioti, allora chì serve? Tanti magazini, oh, chì più magazini chè ghjente. Béton, béton, béton. Sì, megliu chè quì in paese, megliu. Iè, iè, quì in cità ùn ci n'hè nimu. Vedi, vedi? Dai, a cima l'altru nomu, eh, allora. Oh, sè venutu à vede l'altru nomu, chì tù sì. Cumu sì, oh? Ti vedi? Ti vedi, ti vedi? Ti vedi? Cosa la lezione? Allora, si mangia, si mangia. Eh, iè, sè mi mette, a salute, ciò chì conta. Allora, passate bè i festi di Natale, eh? Allez, à prestu, eh? Allez, oghji, allez. Bella dumenica, uè, à me masoletta, uè. È ti facciu a masoletta, per così, uè, à casa. È stata masoletta, eh, da... Ci n'hè più. Già, sempre scappa. Oh là là, ùn hè micca u me mondu quì, o Fifina, eh? L'altru nomu ùn hè micca u me mondu, eh? Nò, eiu mi ne corru in paese. Nò, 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 mi ne corru in paese.